Anak ko tah dima-dima ko ah. Ondeh kosong. Masih Rido di ko lah. Nyo dari tadi iyo ka iyo aja keceknyo. Aku lah nyo iyo ndak nak idau. Oh, Dau. Dau. Deh, anak. Dau. Jawi den nyo agiah makan keceknyo iyo tadi, tah kama-kama lah si Rido ko deh. Oh, Rido. Deh, kama lah nak, aduh, si Cino alah. Kamari ang, kamari ang, kamari ang. Dari ma ang, Rido, dari ma ang, Rido. Pulang ngaji. Pulang ngaji kecek ang. Pulang ngaji bukannyo siap zuhur, ko lah jam 4 ko ah. Makan jawi lun ado ang agiah lai do. Cubo waang ndak diagiah makan, baa waang. Ndak galak-galak ang do do. Ah, tugas waang kan lah tau ang ndak do. Ma, Ido baru pulang ngaji nyo ha. Alun nak, jadi pulang ngaji tu sekalian main. Ama berang ka berang eh. Stroke Ama surang ko. Stroke, aden dek ang mah stroke. Hah? Dari tadi ang pulang mangaji siap zuhur, ko ari lah jam 6. Waang sila bantuak jawi. Ndak ang agiah makan jawi ang doh. Ko saikua ko doh, nan saikua nan ganteng ko doh, nan ka dibali urang ko mah. Ah, lah nyo DP dek urang mah doh. Kok kuruih ndak jadi beko doh doh. Oh, cuma ni. Jawi lisuik takuik Ama, tu kok Ido lisuik ko ha. Ndak takuik Ama lah. Sayang jawi Ido lai. Ondeh, jawi ang samoan lo jo waang doh. Ondeh doh, bamasakan waang taruih tiok ari doh. Sambang lama-lama doh. Ondeh, mandi di mana dan kuyo panjang dan. Ko tadanga dek urang pakak beko doh. Iyo lo kecek mandeh ang ko ndak magiah makan waang. Kuruih waang nak gara-gara ndak makan waang. Banyak lah carito ang mah. Kini ang ambiak sabik tu capek lah. Ang sabik. Capek. Capek. Siko tas ang tu lu ah. Ang ambiak sabik tu, ang ambiak rumpuik capek. Den tunggu di siko doh. Alah manjawek se kecek awak dari tadi. Manjawek ka manjawek je kan, ambiak kini capek. Iyo bana ni. Oh iyo, lah tibo masonyo jawi ko ka dijadian piti ko mah. Wah, si Samuik, si Lajang, si Putiah. Tapi ko badek ketek, samo umuanyo ko. Samo lahia, samo den bali. Oh, ko iyo ndak takah ko doh. Aden percuma sapaduoan ka Yeni tu, tu nyo. Urang manyaduoi iyo tu magiah makan, bia nak gapuak samo gadang. Ko nyo beda-bedaan ko. Iko jawi si iko, ko nyo bedaan. Iko nyo bedaan. Iko ndak nyo agiah makan tu ah. Ha, saketek makannyo ah. Ko buktinyo, tandonyo ndak kanyang, makan taruih. Ko mungkin baru nyo agiah dek Yeni, ko makan iko baru ko. Oh, aden kalau model iko ah. Kalau model iko caro, den buek paretongan jo Yeni tu. Indak serius inyo namonyo. Aden pandai. Aden pandai mangubaloan jawi, aden pandai magiah makan jawi, aden pandai mamandian jawi. Inyo tah ma manyo ko ah. Ado inyo siko doh. Anaknyo suruah kamari nyo ko ah. Ma amak ang, nak. Amak, mak. Amak, mak. Ma amak ang. Amak situ, awak suruah mandian. Hei ya. Amak main TikTok. Onde, iyo kurang aja nyo ko mah. Iyo, anaknyo ko indak nyo suruah mandian nyo ko. Nasi kuah kosenyo. Oh, iyo indak takah ko doh. Caliak lah. Aden guluang-guluang, aden puta-puta, aden rameh-rameh Yeni. Main TikTok nyo ya. Caliak lah tu. Saja nyo main TikTok nyo. Hei! Apo ah? Manga kau? Aden mambuek TikTok ko mah, awas lah. TikTok, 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 jawi den kau TikTok-an sinan doh. Jawi den lah kuruih dek kau tu ah. Kuruih? Bagiah makan tu mah Mi, masuak lah. Kau se ndak nampak dek den tu, ndak nampak. Kecek anak kau. Ma ama ang, nyo ang suruah mandian. Iyo, nyo manga, nyo main TikTok cek. Alah bacaliak jawi tu, Mi. Ko aden ka mambuek TikTok bagai ko, awas lah ha. Bukan TikTok tu, danga dek kau lu. Danga dek kau lu, Yeni. Jawi tu samo gadang, samo umuanyo, samo den bali. Baa nan tangah-tangah kuruih. Indak kau agiah makan nan tangah-tangah tu. Badan kau ko se pagadang. Jawi ndak kau agiah rumpuik doh. Kau se nan makan. Badan kau iyo tambah gadang. Badan jawi tu lah kuruih. Kalau kuruih model itu tu, ndak bisa doh Yeni. Kalau sanan kuruih model itu, bara ka den jua jawi tu lai. Bara ka den jua ragonyo. Heh, bijak. Bagiah makan jawi tu, moh, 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 tu tando kakanyangan tu mah. Iya. Kakanyangan tu mah. Samo dek kau. Jadi, urang kalau kanyang, nampak dek kau. Ula kalau kanyang, inyo antok situ ah. Anak duo kanyang, ah, tu nan jawi tadi, moh, cek tu. Ah, itulah. Kan kanyang tu. Lapa nyo dek kau mah. Kan dia main TikTok, bukti dia dek kau. Kanyang mah, anak den si Rido nan maambiakan tadi juo lo rumpuik tu mah. Anak den si Rido. Asa malambai se muncuang tu. Caliak bana lah dulu, Mi. Mancaliak dari jauah ah. Ah, kecek kau. Kecek kuruih jawi tu. Ah, kecek kau ka den. Hah? Mi, masalah jawi, masalah sepele. Aden pandai mambali jawi, aden pandai mancaliak jawi nan rancak, aden pandai mancabiak rumpuik, aden pandai magiah suntik-suntik jawi, bisuak iyo jawi gadang. Eh, buktinyo, jawi den takanceh. Oi, Mi. Takanceh tantu dek kau. Takanceh, takanceh. Ado nyo jawi tu mangecek ka Mimi takanceh, kan indak doh, nak? Sumbarang se Mimi tu. Bagiah makan tu mah, Mi. Bagiah vitamin A, B, C, D sampai Z tu mah. Tu jawi ni kecek kuruih? Awak tu antah nan kuruih. Badan gapuak den dari dulu. Iyo, jadi makanan jawi nan kau mintak piti ka den tu, nan kau mintak pambali vitamin-vitamin tu, kau nan bali vitamin, vitamin TikTok nan kau bali, tau kau nak? Eh, sumbarang se Mimi mah, bagiah tu mah, caliak nan lah jawi tu. Kecek lah ka si Rido mah, si Rido, Rido. Oi, Do, ang kecek lah ka urang ko, Do, ah. Ndak tadi ang maambiak rumpuik doh. Ko mandeh ang manyasalan dek urang ko, ko. Lai basabik rumpuik tu mah. Asa basabik jua lai. Ha! Lai tadanga dek kau tu. Anak kau nan mangecek. Ketahuan kini kan, lai nyo sabik rumpuik, tapi nyo jua ka jawi urang. Indak ka jawi aden nan dimakan doh. Indak. Ondeh. Mukasuiknyo, Mimi. Ha! Aja makilah dek kau, kan lai. Lah, dangalah kecek den ko dulu, pia bijak. Nyo tigo karuang, nyo jua sakaruang. Tu nampak tadi kan ado karuang tadi, ndak, Mi? Karuangnyo ado duo, ndak, Mi? Danga dek kau lu, Di. Jawi tu tigo karuang tu tigo ikua. Duo kau agiah jawi makan. Nan sikua indak agiah makan, tu yo kuruih nyo. Nan sikua kau jadian piti. Ayo, santiang. Oh, Mimi. Nan duo karuang tu mah. Tu panuah isi tu mah. Bahantaan ka dalam tu mah. Si Rido tu inyo mancari lanjo, tu iyo nyo jua nan sakaruang dak, Mi? Tu samo-samo den agiah tu, Mi. Jawi nan di sikua ko samo nan ciek lai tu mah. Katigo-tigo samo den agiah, vitamin samo den agiah makan. Di masalah dek kau, Mi. Oh. Sadang kau se, Mi, baru tahu. Baradiak kakak, kau bako pendek ko. Kakak kau bana gadang dek kau tu. Samo kau tu, samo jawi, beda jawi dek kau. Oh, kau samoan jawi? Oh, tu mangko ado turiak talingo kau tu. Nan jaleh dek den, tadi kau ngecek. Aden ko alun takilek, lah takalam dek kau mah. Tadi kau ngecek, Rido tu butuh balanjo. Jadi patuik jawi diagiah makan tigo karuang, nyo jua sakaruang, nan duo karuang nan kau jua, nan kau agiah makan, yo kuruih jawi den sikua. Kau ndak manangkok doh, nak, Mi. Yang duo karuang tu dipadek-padekan tu. Anak den tu nyo cari lo lanjo dek kau. Kau harus gapuakan jawi den nan ciek tu. Kalau indak, ndak ka den saduai-saduai ka kau lai doh. Banyak urang saduai nan lain mah. Anak, kok ingin jo gapuak kau, kau ambiak salah dagiang den, kau ambiak, nanti kau mambuek TikTok bagai kau. Jatah jawi kau makan. Makan rumpuik kau makan. Kau jua untuak lanjo anak kau. Apo salahnyo kau agiah anak kau balanjo piti? Lah, sasuai parjanjian awak, kalau sudah jo bali beko, kau ndak basobok dagiangnyo, jan arok kau ka diagiah piti. Sapartigo. Anak jawi tu ndak ado dek kau tu doh. Caliak dek kau. Ndak ado doh. Kau tu ndak sasuai jo parjanjian tu doh, Mi. Dagiang ndak sobok, jo dagiang-dagiang kau ndak ado. Jatah kau ndak ado. Oi, Mi. Kau perhitungan kau ndak cocok kau. Oi, Mimi. Oh, kok si Mimi pia bijak ko, yo kau sembarang malambai, kau mintuang ma parjanjian, sadolah ni kukian. Malintang. Yo. Mamat. Kabar nan Malintang tanyakan. Lah tibo janji, lah tibo maso. Ambo tadi lah ka kandang Malintang ko. Lah ambo caliak ciek-ciek. Bantuaknyo. Kalau nampak tampan caliak ciek-ciek tu, kalau nampak. Nampak, nampak. Itu nan paralu. Tapi, ado tapi lai. Ndak sasuai jo harapan, harus diulang baliaknyo. Makasih. Lah, ulang, Liang. Ndak talok doh. Ndak talok doh. Siko lah. Tu baru. Kalau itu ndak talok doh, ndak buek tampat. Cubo bayangkan, Pak. Keadaan ni lah bantuak iko ndak bisa doh. Aus kalau sekira iko ndak dapek, ndak balabo, ambo kan toke. Iyo, ini dah untuak tampan. Danga lo ambo ngecek tampan lu. Nah, untuak tampan, dia bunuh tampan, dak bunuh tampan tu. Kan akan lamak tampan nama tu. Cubolah bayangkan tampan dah. Jawi ko ambo paduoan ka Yeni. Inyo Yeni nan mabian. Nah, jadi, karano ambo inyo paduoan ka Yeni, itu bacari lo paretongan jo Yeni, lo baru sampai takaiko jawi. Lah, ulang, iko lah. Apa sih aja banyak cerita. Iko. Itu talok dek den. Ndak, main setel dah. Ndak amuah doh, kalau ditambah rugi den lai, Malintang. Baitu, dia nampak. Kalau ndak ado main dia saketek jo lai, ayo manunggu tampan tu lah. Tu ambo payo lo bini ambo lu. Beko jan gara-gara ambo putuihan lah go itu, beko ambo lo balago jo bini ambo. Terserah Malintang lah. Lah, pokok itu ya. Ada ayo, pokok ada tampan tu lah mati tu. Mati tu mah. Samanda tu ah. Dunia setek liang. Nah, tu lah. Tu lah kan paham dah. Sahari lai bisuak, duo hari, tigo hari, saminggu lai dah nambik. Bajanji saminggu ko. Nah. Aman tu, Pan, aman tu, Pan. Payah dia. InsyaAllah. Ah, lah. Iko gara-gara karajo Yeni ko. Jawi ndak salasai. Ni kuruih babaliak tibo. Urang lah cupak, Mak, maambiak lado, lado ditanam, onde kanduang, oi, ari lah sanjo. Alah, carito. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Da. Ah, deh, kau untuang itu nak kamu kecekan, Da. Apo kau kecekan, Da? Ambo dari mancaliak jawi itu tadi, Da. Ha. Jawi nan nyo paduo dek Yeni tu. Iyo, Da. Ambo lah baliak lo dari sinan. Kiro jawi tu mah, Da. Ko legak badan. Ha. Tangah-tangah, Da, kuruih kerempeng, Da, kuruih kerempeng. Badan ni pagapuak, Da, nan jawi nyo kuruih. Lah, mito tadi tu, kiro tau, Da. Jawi tu nan ciek ko ndak jadi makan, Da. Nyo jua dek anaknyo. Nyo jua dek anak rumpuik nan jatah si tangah ko ah. Nah. Nan jatah si samuik ko ah. Iyo jatah. Hei, paneh darah ambo nah, naiak darah ambo. Kini kau se nan ka mangecek. Ah, cubo danga lo ambo mangecek dek kau lai. Ambe. Nah. Mana samo danga Uda mangecek? Mangecek nan badanga dak paralu takah itu lo kau jumbo lo. Ah, iyolah, iyolah. Nah, ambo tadi ka sinan jo Tampan. Kau tahu ndak sabulan nan lalu, ambo kirim poto jawi ko ka Tampan. Maso Tampan tu ka mambali. Nah. Lah barago Tampan tu jo ambo. Bitu, di kain, jua bali kain tadi takah urang moro paneh ni dah. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, jadi kecek ambo, kalau saitu ndak paham mo do, Pan. Ah, nyo angkek saketek. Ah, kok itu mo cubo umpayo di bini mo lu, Pan. Masalah beko kalau mo putuihan sorang, beko ambo lago di bini mo je mo. Ah, itu mo janji Tampan tu, bajanji ambo saminggu ko jo Tampan tu. Atu lah ado paretongan Uda jo Tampan tu, masalah jawi awak ko bara nyo rago. Kalau nan partamo, nyo mintak jawi tu 12. Kan bitu. Kecek ambo, Pan, kok 12 lun talok doh. Sabab pokok se 14. Kan bitu, mo bandaan lo pokoknyo. Ya. Sudah itu, nyo kecekan, nyo angkek saketek, nyo 15. Kok 15 kiro-kiro, jo kondisi jawi nan kini itu, lai tamakan lo dek mo. Tapi sungguah pun tamakan dek mo tu bayo lo ambo jo bini mo lu. Ah, itu nan bakecek ka bini kini ah. Ah, baa dek kau, jawi tu 15 nyo bali dek Tampan. Uda, awak samo tahu mah, Da. Modal jawi tu 14 juta. Yo. Anyo bali dek Tampan 15 juta. Yo. Sajuta untuak jawi tu bagian paja tu, paja namonyo duo ayah tu. Bagian inyo. Tu rugi namo manggaleh, Da. Kalau manggaleh ko, Da, kok dapek iyo balabo, Da. Tu manggaleh pulang pokok, iko manggaleh rugi, Da. Yo itu kan itu namo payon ka kau. Kau kan bakecek ka kau dulu. Bakecek ka kau, dak bisa, dak mungkin inyo bisa tu doh. Dak mungkin inyo bisa talok tu doh. Maben jawi tu nak ikut. Kan iyo jo kau, kan iyo je kau. Kau kareh ati kau dak ka paturuikan. Ketek diaja gadang kurang aja kau. Aduh. Manjalang ka dipikia, jawi wak, wak jua ka Tampan paliang saketek 18 juta. Nak mo nak manjua tu. Jadi kalau indak namuah Tampan tu mambali 18 juta, baa. Abih ambo bagi makan jawi ko lu malakik nyo gadang. Ah, lah. Kini bosarahan jawi tu ka kau lai. Tasarah kau lai. Baetong kau jo Yeni tu. Kok ka kau agiah Yeni tu, kok ka indak tu urusan kau lai. Oh, dak do, do. Ah, dak do, kuati kau lai lah. Alah, ambo keceng. Ambo ka pai ka lapau lai lah. Indak badagiang jawi tu. Den mak dia nyo piti doh. Ya kecek ka nyo kalau dak badagiang ini, dak mungkin urang tu ambiak sup doh ya. Alah, alah, ambo pai ka lapau lah. Eh, tu bak lain mah. Aden lu kan manyabik rumpuik. Aden, rumpuik den banyak. Dak takah ko doh.